Hamae. Iyo. Nggomi ke manusia tintam susah. Mada ke orie, wara ngaha dua kali sanai re, wa'ur sana re. Bune sintika rawa guru mada Pa Bedo ntoin orie. Iyo, buat apa susah, buat apa susah, susah itu tak ada gunanya. Ma ne'e ilmu ede ita ro? Ne'e ni. Raka si ba susah re kawara lalo. Buat apa susah, susah itu tak ada gunanya. Mbora susah. Poda-poda eli re. Iyo, harus imbimu. Buat apa susah, susah itu tak ada gunanya. Imbi ni, imbi, imbi. Wati si imbim nggahi mada re, ma iu ncau susah ita re, mada ma lao ngupa wali wa'u susah e, samporo. Ngena ta ake ita re. Akal re. Irais. Iyo ra Sri e, nahu ma lao raka lalo aka umamu. Halo Om Klose. Halo Hama, Hama, mai wa'u. Mai wa'u ta ara ke, nahu wara ne'e sodi ke, ma bade uma la Sri nggomi? La Sri be? Kribo. Kribo? Iyo, sia ka dese dou na. Sa'e mada re. Sa'emu? Iyo. Alae hera. Tabe umana? Tabe uman? Lao oto ja nahu. Mada ro? De iyo ni. Ake umana. Ake umana? Iyo. Raho bantu lao ou ja, Hama. Lao ou si ba ndain, ti disak mada. Ngena ta ake ita re. Aina coba-coba lu'umu. Na lambo ba dae. Om Klos, tiwara na la Sri ke, wa'ur lao di rebonding honggo aka salon, na dula samporo wali. Ti loa lu'u doho nahu? Piti, piti, tiwara ma gratis ara dunia ke. Sato'i lalo piti ke. Lao ra Hamae, wale kantuwu asa. Hah? Sri. Klose. Ake si uma nggomi? Laina, uma dou. Karingu ba la Hama nahu ke, nggahi jan uma nggomi ake. Lain, Klose. Eh, Om Klos. Halo, Kakak. Halo juga. Ndake ko Om Klose. Nggahi dae mada kau lao dula ra ita re, ain du ngena la Sri. Ake ku la Sri Hamae, labo lain ta ake umana. Oh, la Sri ma ake na. Kambali to'ipu piti nahu re. Slow. Midi to'ip, midi to'ip. Ti cauku, piko amu nggomi, ti cauku. Hamae, midi to'ip Hamae. Cepen pala ais. Piting cepen aisi.